कल रात थोड़ी मरचा ज्यादा खवेगी। ओहो हो, जलन वई री यार, खतरनाक। अबे सब्जी बनागा तो अबे कह दूं मरचा कम लाके। हाँ, घणी दिक्कत आवे यार। अतरी कई सरकी करे न्यू, हाँ ने, बड़ा मरचा रांधणू हमू, हाँ। हाँ, मुंडे पे खाओ तो मुंडो बरे ने, आई फ्रेश हो तो आई हुवे। ओ, जल्दी जल्दी, हमला कन जाओ यार, पैसा उगाना है ने, ट्रैक्टर की किस्त भरनी। लोका पया दे यार, हंकाड़ा टेम पे हंकाड़ ले न पया दे कोनी, ए नाटक करे न्यू ना फालतू। अब जाणू पड़ेगा बे, अबे अलग से जाणू पड़ेगा उगावा पे। अरे यार, फोन कड़ी आई गयो। हाँ, हेलो, बोलो। हैं? अच्छा, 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 अच्छा। अबार तो नी आई सकूँ यार, भले कई वजह, अबार तो नी आई सकूँ। थोड़ी देर बाद आऊँगा हूँ। चालेगा? चलो ठीक है। हाँ, लोग भी कई है, शांति थी टट्टी नी जान दे। हाँ ने, अबार फोन आई गयो, अबार के अबार आओ, अबार कैसे उठी न जाऊँ यार, हैं? हाँ, कह दो, अबार के अबार आओ, रुके। आजा, ओ आजा। मारा पाद जाई रू, टट्टी जाई सिर कोनी। ओहो। मने लागे गैस होनी री यार, गैस री गोली लेनी पड़े यार। हाँ यार, पेट साफ नी हो रू यार। एकदम से टट्टी आई नी री यार, थोड़ी थोड़ी मिंगड़ी मिंगड़ी आवे यार। आहा। तो पैसा लेना आऊंगा, सबकन ती उगाई करी ना आऊंगा। हाँ यार, कई घर ती किस्ता भरू, कई बात है यार, लोका पैसा नी दिया, हंकड़ी हंकड़ी सब काम निपटी गयो ने। अबे आवन दो आराम सबने। हाँ ने, पया देवा रे टाइम पे नाटक करे। मारो घर रो तेल बारी ने लोका रे दूसरा हांकी रो, ने मारी जगा सोड़ी रो। ने पया लेवण जाओ तो काले ने परसों दिन, पहले दिन ने हो, महीनो खान उतार दो। आज तो पैसा लेना आऊंगा। आज तो साली है ने उधारी, साली है तो इतना टापरा वकी जाए कर रहा। यो के ट्रैक्टर की किस्ता पूरी नी होएगा, ये लई जाएगा खेसी ने, लई जाएगा ये लोन वाला। हाँ, अरे बात उबे वई जा, कदी कड़ी रा हाकूस कोनी। हाँ, भले उबू रे, कई बात नी, भले उबू रे, कई दिक्कत नी, पर जाऊंस कोनी, नगद पया लूंगा। कांगड़ा लाओ तो पया भरना पड़े, किस्ता साल री बा। हाँ, टेम ती देना पड़ेगा यार, आपरो टेम ती काम है, घणो साल रो, मोटर नगरी लिख री री। क्या रे, मारा पया कद देगा, हिसाब कदी करेगा, हैं? मलक दन वैया ने, 1000 1200 रुपया वैया, कदी करेगा, कर अबे, महीनो वैयो। अरे करा ओ, आपणो हिसाब करा। गौरा भाव नी बढ़ी रहा ने, पानी पड़ी रो ने, कांदा वाई रखे आपणे। कांदा भड़ पड़ वयू काम, भाव नी रियो कांदा रो। ओ, अगरो अड़पड़ वयू काम, धनक्यार पया नी लिख रेगा बा। वो मु कई जाणू, मने तो कही है कि पया अबे देना पड़ेगा, नी तो फिर ब्याज लागेगा, ध्यान राखजे। ओ, सारी के तो यो, ये क्या आई गयो? पया देना पड़ेगा यार, पया मांगी रो, हंकाई रा, हंकाई रा। ओ। और ट्रैक्टर लेन क्या आने घूमी रो, हैं? क्या हंकवा जाई रो, कई बात है? अरे, हंकवा के जाई रो, सेठ बा, ट्रैक्टर ही वेचना पड़ेगा मने तो लागी रो है, लोका हंकाड़े, हंकाड़े ने पया भी नी दे ने। ओ, वगर माजना भाईजान दे पया दे मांगवान जाओ तो कणके बहाना करता रे। दादा, थाके बाकी पया दे दो नी यार, काई कर रहा है यार, मारे ट्रैक्टर किस्ता भरनी है यार मारे। अरे तो किस्ता भरनी है तो भर दो नी किस्ता, तो किस्ता कुण ना कही रू यार। अरे ना तो नी कही रहा, पर पया वे तो भरा के, पया तो नी है कही रहा। दा, दा यार, अबार सेठ भाई मांगी रहा था मार कन ती ने, दा यार, ट्रैक्टर रो हिसाब करा ने, आपणे कांदा है, वेसी ने दूंगा यार मु। अरे थाका कांदा वेसा जो वेसा, ने मारे पया दे जो यार, काले पया दे जो, मारे जरूरत है यार। हाँ यार, किस्ता भरनी मारे। अरे दे दूंगा यार, काले तो वो कई मुश्किल है यार, अब काले हाँ खेता में क्या ती लावांगा? अरे यार, ऐसा बहाना करो, कैसा सालेगा यार, आपे कीधु तो ये दे दूंगा, एक दो दिन दे दूंगा, बड़ी बात नी, 1 महीनो हो गयो यार, मु भी कतरुक मन मारू यार। वा, करावा दे काला सेठ बा रा रोकांगा ना, आप रे दांगा यार, नी ट्रैक्टर रा। अरे दादा, मारा रोक देगा तो मने भी तो ट्रैक्टर रा देना, मारे भी तो भाड़ू देणू है, मारे कन क्या पैसो है? सेठ भाई यार, थड़ा ने दो ही में देखा, थड़ा ने देना पड़ेगा यार पैसा, आज तो पया देना पड़ेगा, काले किस्त भरवा आई रो यार, मारे किस्त कई भरूंगा मु? अरे मारे बाकी है, मारे मलक ती उधार लेना है, लेना है यार, कई करूँ अब मु भी। सेठ भाई यार, हमजा करो यार, मारे तो दे दो, थाकन तो है यार पैसो, थोड़ी बहुत उधार सालती रहे यार, थाके तो। ए, तू मारे दीजे रे दादा, हिसाब कर जे यार, थारे कांदा वेसी ने। वा, वो तो क्यों, तू भी जा बे, थारे के और क्या उगाई लेनी हुई तो। पया दोगा तो जाऊंगा, मैं किस्ता भरनी यार, उगाई करनी है, सेठ भाई, हमजा करो यार। देख, अब तो पैसा दे दूंगा मु थारा, पर वो मले नी, तो उने कीजे के मारा पैसा लेना है, तो मने तो मारा पैसा लिख जाएगा। अरे कह दूंगा, कह दूंगा, मु नी कहूं के मार पैसा देता है नी, कह दूंगा। ले थारा पीछो, यो हगरो हिसाब कर दीधो मैं आज, है नी? आपणो कम्पलीट होई गयो, अबे हाकवा ने आई जाजे फटाक थी, वावा ने। अरे सेठ बा, पैसा देवा वारा तो पहला हाकांगा के कसुक काम वे, छोड़ दांगा, आई जाऊंगा वावा ने, नी? पैसा देवा रहा वे तो कई बात नी यार, अबे ट्रैक्टर ही वही जाने तो फिर के घर से भरा के यार, घर रो धान वेसी ने। बेटा, अबे तो खुशी नी, अरे, टाइम पे आ जाए आपणे, वावणी टाइम पे। अरे बिल्कुल, जे टाइम कहूंगा आपणे हाजिर हाँ।